In mau pinsant, un pervers. Atincion, c'è-st-in mau pinsant. Attention, c'est un pervers. In maustitchî, un mal habillé. Ène feume maustitchîye, une femme mal habillée. In mayèt, un maillet. Il a yeû in côp d' mayèt, il a reçu un coup de maillet. Ène mèdaye, une médaille. Il a reçu l' mèdaye d'ôr, il a reçu la médaille d'or. In mèd'cin, un médecin. I ratind l' mèd'cin, il attend le médecin. Ène mèd'cine, un médicament. Brâmint d' mèd'cines a prinde, beaucoup de médicaments à prendre. In mèguèrlot, un maigrelet. Èl mèguèrlot n'èst nén gros. Le maigrelet n'est pas gros. Èl mér, la mer. Èl mér èst dismontéye. La mer est démontée. Ène mèskène, une servante. Èl mèskène du curé. La servante du curé. In mésse, un maître. Èl mésse crîye après s' tchén. Le maître crie après son chien.